Kuereño i kuerira. Geru keruchuge. Chugagua kueri hulale kada Ministerio de Salud, Seguro Social geru ene. Mo manade kle ba kote, ba hasinchi, kaire sironlimachi gire ba mo kligdagbe kodi mo kadi. Ene holokua me ñage hain daba kle kodi badi. Kaire ba ñemedragbe mo kadi, kaire mo sege, ene gire ba ñemedra mlinga blike mo iti. Ba me tahogenga mo ko glige biale. Mo manade kle ba kote, ba kle yi dbe mo kodi diale, kada kle celular, kaire computadora. Ba gdege ñabale, no gbe ñemedrage, ba lagenga ye tratedi tanle. Ba kle yi dbe mo kodi diale gire, ba mo ko gai diale chi giti, haboske ene, ba kle mo manade no. Ba kle hingme ole gire kaire, ba ñage ye boi computadora, ba chege gua. Ene hingme me ñage chke ba iti. Ba me tahogenga u unbate skieru tanle, ene ba kle mo manade no. Ba oga gire ba chege nguedi gua. Geru kle ulia gire ba geru tke tanle daba na ole. Chada uña geru kle mine kada kle u kueria che dodanga nge kada kle hulale Ministerio de Salud. Eni geru kle ulia. Ba geru kakalin gire ba ña chada dege www.minsa.gob.pa ge. Kaire ba ñage hoge @minsapa, ba me geru sole gai modi. Hingme kada kle coronavirus kle ngli blike chke koblerre. Ene gire ba ñage ko gai diale chi giti. Ene hingme me ñage chke che. Ba kle hoge basale, ba chke gire ba mo ko glige. Ba kle he mo lite ole kuian ngeske. Ba kle hoge ni gudegda gire ba me ñage mo gua lite ko miaska. Mo manade kle ba kote. Ko miaska ñage hingme kada kle coronavirus dbe blike che iti. Ene gire ba ñage ko glige diale. Ene hingme me ñage chke chedi. Ba me ñage ko chuge mo guaguadi, mo sedi, kaire mo kadi. Ene gire ba mo ko glige ngeru. Higioge, amoihoge, higioge, amoihoge, igiriri, moirere, alkati.